Livo viwe cie Ura Academy mhathochie sedetatuo. Ciezü nko mhathochieu nu, cithie Ura Academy Tenyidie pederüchü va hiepengou soru teiu nu, kepethapfü Enoli Neithono R Sothu, President Angami Women Organization pfüe Tenyimia pfhemenei kese thau itsü tsa nunu diepukeshü za kenieu rünyülietuo. U krünuo teiki thepfumia khriesa kemedzüko nierha menei ba di, khriesa chü se chü parliro kesünei menei taya isi. Kesünei menei kecü puo zho puo baya mu süu liro kesünei menei kerükho pie u khudza mho khashülie mota liro, thenumia nini chüpfütuote, iya shie. Kedipuo la u khudza mho morosuote ga iliro, puoe merhü, mephra di ngumvümia ze kese morokesuo la isi. Thenumia la we pfhedzieu ki rei puo ninie meyiekuo shie. Puo rhei tuonu, u nei menei kelie geinu u ngubie sürho. Siro thenu, puo lhe puo lhou vi ba kemopfü rei ngukezivi, mu sürülekuoya shie. Süla thenumia nyara puo mo gei ketuo pete donu, puo ninie kenie puthokecü le di sero vituo. Thiedzü thenumia pete chiecha seya, süla bakecü teiki u nei la phreya, mu thenga chüwakesuo la u ki rei di u nei laya. U krünuo teiki nu thenumia ha kejü ngakecü puo puo gei tuo, mu khise, puo miphu nu, lietsu chü kemo nu, va ser, mu sükezie, mu nei lalieya shie. U krünuo kinu sikelie, thenumia u nini chü kerüchü u khudza khro morosuo. Kekreilamonyü thepfumia kesünei menei kecü u khudza mhoya, mu süla thepfumia kerhu nunu thenumia u nei chapie thepfumia methawasuo isi. Lohe, lora mhoshü, pfhemhu mhoshü, hakoha menei kerüchüya mo, derei menei pie u phi kakhro, u tsanuo ketso di u nei latie bu tsü u nie tsü tso morei tsonuo kecü chüya. Chiecha hako menei kecü nu, menei keyochie, mu menei kerülha za di, puo phrie puo khutsa bu u chiecha nunu keyochie u nei latie kevatsa keya. Chiecha hako menei mezhütu mu u kutsapfükecü puo zho mo. Tsiedo neichüko liro chiechau bu u phizhü tsonuo di u nie tsuvaya, mu u kezie se vor puo phrietsa bu u vitsa morei u zatsa mezhütuya. Thenumia mu thepfumia pfhedzie zho kekreikecü rei ngulie. Thepfumia pfhedzie dziekho rüvo ha zivi thor, thepfumia vazhü thor mu ngupie mesü medei zo. Dziekho rüvo hauha, pfhedzie hauha thepfumia dzie pekraya, mu nieko rei si ba mecie, la puo zhoko chü kepekie lakecü süsü chü mona di ho. Thenumia pfhe kemvükecü tsa teshü pechapie u mhodzütsa lerya mo. Derei pfhe phrie dzie u sietsa pakecüu bu chakeya. Thenumia pfhedzie zho hau thenumia la puo krutho mu puo va kemesütho. Pfhedzie nu si morosuo bikecü puo liro thenumia pfhe bu baya mo. Thenumia pfhe bu bakecü hau puo kru mo, mu zivi rei mo, mu puo ngupie kepruvietaya. Thenumia pfhe bu bakecü hau u Tenyimia ba hurei Angamimia zho mo, mu phichümia pukecü hau we kenyü isi. Sieteiu nu ngu bakecü Tenyimia rei kekratsa khre uthuo u pfhenei sürhu mu rüyaluoi zo di chüdzie menei, mu dosa kekra rei chü se par ba siro khuthuko rei zhokrei ka se pfhedotuote. Uko thie u pfhemenei kechü nu doni chüzhüte. Derei u pfhe rhieko ha, u krünuo phisie nunu chü phre ro u pfhemeneiko puo therhu neiko zotuo. U pfhenei se ketherhu mu puo zho nunu se morosuo. Tsiedo thenumia pete khre rei dophilie sekecü kraphite. Pfhenei hako se rü mu se kethego morosuo, mu u kru a rei, kehoupuo se u vakecü nu thenumia zhorüli kevi pekelie vi zo. U zasi yopuo nunu zorei u keleu teshüpie, u kelhouzhou bu puotou mu puo kru nu tuolieketuo kekuo ba thor. Zasi sü u kekhapie u dietho u miatho rei se kemeti balieya. Mu u kelhouzho sü thechü kehou ra puorei, puotei kehouki puorei, seyie kehou puorei, thiketa chülie kenjü zo. Thenumia dophilie se di u Tenyipfhe dzie zü zivi mo mu ngupie thevie thor ikecü hauha. Phichümia kepu mu kepu la vorta zü la a sü ha thie pu nyü mo se tha derei a sü süpie nieko ze keza thate ho. Siedo, thenunuomia kekra dodzü hau chüpfü di mia donu tuokecü ngunguya. Hau u pfhe bie ketherhukecüu monyü, kengu nu kevazhü moketa la u pfhe bie ketheviewa bate. Süla uko hau le kerüzawa hie khe. Timothi kerieu 2:9 nu ngukelie. Thenumia bu, u nga ni mu u nou mezhü di, u pfheu ni puo zho tou se u ketso se tuokecü a medo, isi. Thenumia bu, tuo pashütuo kezhü ki rei, rürei lapa, u noupfunuo, u nuonuoko, dodzüko meho lashü ro, u nei tuo. Kekreilamonyü, thepfumia dodzü kengu nunu, thenumia, kikemhiekecü vü puo shi, ngulieyakecü la. Thie, Tenyimiako bu, u tsiepfumia pfhemenei kese zho nu, mu pfhemenei kehoupuo kese geinu zorei, kelhouzho keviko se zhapu chü vokelie mengu we. Mhatho kehoupuo chü shierei, u tei khashü mo di chülieya mo. Süla u kemengu tse, u donu pfhemeneiko chü kesiko bu rei kraparlie, u rhei doko rei pekrulie, mu pfhemenei mako rei chü puotulie. Silie liro chü kesimia rei u nou memielietuo, mu uko pfhemeneiko rei se pekralietuo, mu se ketherhu rei salietuo. U krüpfü puo diepu, thenumia bu thepfumia ki vikocü a medo. Kekreilamonyü thenupfü geinu themia lhoupar, mu thenupfü vi tou liro seyie kevi lhou sierlieketuo si tou zo. Thepfumia puo, mechü mhodzü nu thetse theru pfü tha ro, puo sie ki thenu kevipfü puo tha meya isi. Süla kere kimiako thenumia bu rüvo rüvü, vo khrü di lhouta molieketuo la thatha tele tuoya shie. Mhasidie 15:22 nu ngukelie, tarhokecü sa kemosie mharhüko kekrütaya, derei tarhokezhamia kekra keba ra mhachü khrelieya. U Tenyimia pfhenei krathor ba, mu pete zivithor zo. Se ketherhu mu se kemeyielieketuo uko miapuopuo kecü gei ba. Themia kekra, phichü nhicu thenu thepfu, u pfhemeneiko se ketherhu mu se kezivi setuoyakecüko ngu di u nei se bayawe. Sirei, se kethevieketuo kekra rei ngu baya. Süko rei ngu lashüya. Thepfumia u pfhe bu ba ketho tsüpfü ketuo. U pfhe dzielie sikemo. U pfhe dzie mota di kezipie u vo phapfü ketuoko ngu di, u pfheko rei ngumezhie mu u nou suo bayawe. Siro thenumia kekra rei u pfhe bu bapfü ketuo ngushüya. U menei cha kerükhopie u phika mho shüketuo rei nguya. U nei la tie bu u sietsa tuoketa rei nguya. Sirei thenunuomia huo, u pfhe dzie nu phichümia, thetsimia pfhe dzie dorie chüpfü ketuo rei nguya. Mu leshü morokesuo liro, u thuo, u meseu nu, u va kezhüthou chüpfü ro, puo krotho, mu u va kezivitho. Süla, sitso kemoko bu rei silieketuo la, mu uko pfhenei hakoha se ketherhulieketuo la, kesimiako bu, kepu michie, morei kepu nyü mota mo di, kepethazhü zo morokesuo nunyü se kezashüya. Mhatho kehoupuo chü shierei, u tei mu u nou khashü mo di chülie lho. Mialiu puo mese chüshükelie geinu mechü rei khrohi philie zotuo. Süla huoniehuo tarho di, u Tenyimia mharhüko mu kemerüko bu Ukepenuopfü zayie chütuo khe. Hakoha phichümia ketso, leshü kropuo phrü, mu u krünuo ki sikelie, mu lekeba cayie kropuo pie kezakeshü rübei zo. Hau pie sede puo chülie di, mhakesimia bu hau chü pevi, chü kehie, mu chü kemezhü sa pie, u themia bu si, mu se kemetsü salie thienyü. Puotei hau la nieu pete pezie ho. Nko ciezü, kepethapfü Enoli Neithono R Sothu, President Angami Women Organization, pfü Tenyimia pfhemenei kese thau itsütsa nunu diepukeshü za kenieu rünyüliete. Mhathochie hau, Ura Academy keseshü ba, nie mhathochie hau nu nie nunyü huo kezashünyü liro, mobile number 8787512114 hau nu SMS morei WhatsApp chü di kepushülievi. Va puo sa mobile number pushütuo, 8787512114. Ciezüla Ura Academy mhathochie tsite, nie pezie.